Pusti ya, pusti, pusti. Pusti ya manaya, bisit, animal. Panapasaway. Ay, akin wadya ka ni, ta curfew la. Oh, bulalakaw. Pare, star, star, pare. Star, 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 wala, wala, wala. Wala. Inan. Hoy, bulalakaw, ay buwisit, aluko to ak man animal, baga to wala star. Panapasaway. Hoy, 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 akin wadya ka? Akin, anto lay oras? Gagala dyan, wala ta barangay ta. Akin, diman ka la onogip. Walay naakan diman? Wala. Walay kutson diman? Wala. Walay aircon diman? Wala. Nagasiran, wala tawa man. Ah, sige, sige. Panapasaway. Hoy, akin wadya ka ni, labi la. Asi kayo, tingaya. Siopa kayo? Kuli, aki sila. Sine? Okay kayo. Panapasaway. Akin wadya yan ogaw, ta labi la, dya pata erelen ko pa ya. Akin ta wadya ka ni, ta curfew la. Akin ta, agko antan curfew. Anto lay oras? Ay, aringak. Sasira la la. Buwisit man ugaw, advance mangga manisip, animal. Panapasaway. Oy, akin ta labi la, wadya ka ni. Oh, curfew. Oh. Ang Pasko ay sumapit. Hey, hey. Tayo ay walang siya. Hey, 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 hey. Oh. Antoy raraman ay pati dya danog na pampaskuan. Panapasaway. Ay, labi la, wadya ka ni. Oy, singa nalulupan ta kayo. Nalulupan nyo? Si kayo may nababalang a tatay ko. Sirin ah. Oh. Gagay la sirin, sumpet ila tay. A few moments later. Ay, labi la, curfew la, wadya ka ni. Ah, singa kabat ta kayo. On pa? Ay, on, singa kabat ta kayo. Ah, antak la tan. Kuwari, anak taka, ah. Hindi. Nyo, kabat ta kayo. Si kayo may nababalang a ninong ko. Ah. Ninong, Christmas ko eh. Ah, anak, anak taka manaya. Bless ka pa sirin. Oh, sige sirin, wala la. Bisit, imbatikan to ak. May ninong ka. Bukor to, anti ninong pa ni manaan. Animal a yan bilay. Panapasaway. Oy, akin labi la, wadya ka ni. Akin sirin, agyo ak kabat? Agka kabat? Ta siak so guardia dya, babantayan ko, ipot siya, nia lay flashlight ko. Ah, tua man. Panapasaway. Oy, lablabi ah, wadya ka ni. Kaya mo kami, oy, gayangan, pare, ay. Pare, ba, tanod ka la, pare. Dugatan. Gaw, pare. Hindi, pare. Pare, la ka la, la ka la. La ka la. Tanod ka la, pare, yo. Hindi, pare. Panapasaway. Pare, siyati sa barkada, pare, solid ya. Ngapi pati ka na. Ah, sige. Oy, kita, kita, labi la, labi la. Indan. Ano, pare, ngapi pati ka. Bisit, intilakan da sirin. Sirin ta. Oh. Hermana na yan, baka tilak mo, pare. Hindi pa, ipila ta kulungan, paano man iba ta man? Sige, sirin. Mong kanita. Ipila ta. Oh, di ka, kamay ko. Bye-bye.